ဢလူဝ်း မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ တႃႈၶီႈလဵၵ်း ပွၵ်ႈမႃးၺႃးၵၼ်ထႅင်ႈယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ တႆးၵေႃႉ တႆးသဵဝ်ႇႁဝ်း။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ အားလုံး မင်္ဂလာပါ။ မႂ်ႇသုင် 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 တႆးၵေႃႉ online တင်း offline တင်းလၢႆၶႃႈၼေႃႈ၊ တႆးၵေႃႉ online တင်း offline၊ တႆးၵေႃႉ YouTube၊ တႆးၵေႃႉ Facebook ၶႃႈၼေႃႈ၊ တႆးၵေႃႉ TikTok ၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈမႃးမျႃႉဝေႇပၼ် တႆးၵေႃႉ တႆးသဵဝ်ႇလႆႈႁၼ် ဢၼ်တီႈ ၶူဝ်းသွင်ႇၶွင်လီ တီႈပိုင်ႈတၢင်းၸႂ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၶူဝ်းသွင်ႇၶွင်လီ တီႈပိုင်ႈတၢင်းၸႂ် မႃးထႅင်ႈယဝ်ႉၶႃႈ။ ၵူတ်း follow ၵူတ်း share ၵူတ်း like ဝဵင်းၵၼ်ၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ တႆးၵေႃႉ တႆးသဵဝ်ႇႁဝ်း။ ၶူဝ်းသွင်ႇၶွင်လီ တီႈပိုင်ႈတၢင်းၸႂ် မႃးပျႃႉမျႃႉဝေႇပၼ်ၵၼ်ႁၼ်ထႅင်ႈယဝ်ႉၶႃႈ တႆးၵေႃႉ တႆးသဵဝ်ႇႁဝ်း။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈၵေႃႈမီးၶူဝ်းသွင်ႇၶွင်လီ ဢၼ်ပဵၼ် မိတ်ႉမိတ်ႉမွင်းမွင်းၼႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပေႃးၽႂ်သူၼ်ၸႂ်ၵေႃႈ ၶၢႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶၢႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်တပႃႇဝတႄႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်တပႃႇဝတႄႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပေႃးဝႃႈဢဝ်ၵႂႃႇလႄႈ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈတပႃႇဝလႄႈ ပေႃးမၼ်းပဵၼ်ဢၼ်ပလၢတ်ႉသတိၵ်ႉႁႃႉၼႆႉ ယၢင်ႇႁႃႉ ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ ဢဝ်မႃးၶိုၼ်းလႆႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ဢဝ်မႃးၶိုၼ်းလႆႈၶႃႈ မႃးၶိုၼ်း။ ပေႃးမၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈတပႃႇဝတႄႉၼႆႉ ဢဝ်မႃးၶိုၼ်းလႆႈၶႃႈ။ ပေႃးမၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈတပႃႇဝတႄႉၼႆႉ ယေႃႇပၼ်သွင်သႃႇၶႃႈၼေႃႈ၊ သၢႆႈပၼ်ၶိုၼ်းသွင်သႃႇၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶူဝ်းသွင်ႇၶွင်လီ တီႈပိုင်ႈတၢင်းၸႂ်ၶႃႈၼေႃႈ တႆးၵေႃႉ တႆးသဵဝ်ႇႁဝ်း။ ၶူဝ်းၵဝ်ႇၶူဝ်းၵဵပ်းၶႃႈ။ ၽႂ်သူၼ်ၸႂ် ၶႂ်ႈၵႂႃႇႁဵတ်း ဢၼ်တီႈႁဵတ်းဝႅၼ် ႁဵတ်းယၢင်ႇၵေႃႈ ထၢၵ်ႇၶဝ်ႈမႃးၶႃႈၼေႃႈ တႆးၵေႃႉ တႆးသဵဝ်ႇႁဝ်း။ ဢၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇ ၵႃႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢမ်ႇၶၢႆၵႃႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶၢႆလၵ်းၽၼ်းၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶၢႆလၵ်းၽၼ်းၵူၺ်းၶႃႈ၊ လၵ်းၽၼ်းၵူၺ်းၶႃႈ၊ လၵ်းၽၼ်းၵူၺ်းၶႃႈ တႆးၵေႃႉ တႆးသဵဝ်ႇႁဝ်း။ ၶၢႆလၵ်းၽၼ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶၢႆလၵ်းၽၼ်းၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶၢႆလၵ်းၽၼ်းၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ တႆးၵေႃႉ တႆးသဵဝ်ႇႁဝ်း လၵ်းၽၼ်းၵူၺ်းၶႃႈ၊ လၵ်းၽၼ်းၵူၺ်းၶႃႈ တႆးၵေႃႉ တႆးသဵဝ်ႇႁဝ်း။ မႃးမျႃႉဝေႇပၼ်ၵၼ်ႁၼ် ဢၼ် တႆးၵေႃႉ တႆးသဵဝ်ႇႁဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ တႄႉဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်ယၢင်ႇၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ဢၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ပေႃးပိူၼ်ႈၶၢႆၵၼ် တီႈၼႂ်းထွင်ႈတလၢတ်ႇၵေႃႈ ၵလတ်းၼိုင်ႈ 200,000 ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵလတ်းၼိုင်ႈ 200,000၊ ၵလတ်းၼိုင်ႈ 200,000 ၶႃႈ၊ ၵလတ်းလဵဝ်ၵူၺ်းၼႃႇ။ ၵလတ်းလဵဝ်ၵူၺ်း 200,000 ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မီးပမၢၼ်း 9 ၵလတ်း ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ 9 ၵလတ်း ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ပိူၼ်ႈၶၢႆၵၼ်ယူႇ ဢၼ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈၶၢႆၵၼ်ယူႇ တီႈရႃးၶႃးပုင်ႇမၢၼ်ႇမၼ်းၵေႃႈ မၼ်းတေမီး ၵလတ်းၼိုင်ႈ 200,000 ၶႃႈၼေႃႈ။ ႁူႉသိုၵ်းဝႃႈ 200,000၊ 250,000 ဢမ်ႇႁူႉၶႃႈ တႆးၵေႃႉ တႆးသဵဝ်ႇႁဝ်း။ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ၵႃႈၼိုင်ႈၶႃႈ၊ ဢၼ်ၼႆႉ ၵႃႈၼိုင်ႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ လၵ်းမိုၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ လၵ်းမိုၼ်ႇၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်း ၵလတ်းမၼ်းယႂ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။